Sei hei atuang short clip video khou meic guayna khang salou ni samei tu, ataw ganv khou aniu meic guayna ruina smartphone sinna bam tuang the. Smartphone sinna bammei ru khou aniu ruina thayna bammei, peyna popular swna bammei, communication khang peyna kagi naina sinsw bammei WhatsApp samei tuang application ni sinswna bam e. Mi tuang application khou hei salou nimei tu, any group khou rui bam pu, or any personal message mansei ganv akhat khou rui bam pu, akhat khou rui bam pu, message thau guangmei ganv khou, message samei tu photos thay mak khe, videos thay mak khe, audio message thay mak khe, or document, files, PDF heikumhmei guayna thay mak khe. Mi kaguayna tei aniu tuang phone ruina karana automatic download sw tat rap rapmei kaganv nai e. Mi tei automatic download swmei tei thowkumhmei ruina, kakaipouc thu thay mak samei tu, kamei ruina thu download sw lou mak ki, karana automatic download sw tu tat bammei ganv khou, files ta peyna aniu tuang phone khou gut luna bammei ganv nina the, photo zu delete sw khang sini kung e, video zauh khang sini ngam mak khe, delete sw khang sini ngam mak khe twna sa bammei azu ni nai the. Mi guay tei karana automatic download swmei tei thowkumhmei ruina kahawmei nai the, thowkumhmei ruina kahaw makmei nai the. Thowkumhmei kahaw makmei guay khang mi tuang short clip video khou hei mi tuang automatic download swna tat bammei tei, karana download sw tat rap rap bammei tei tabui thiak khou thing ni cho twmei hei mi tuang video short clip khou hei lianlou puni. Meic guayna zauc chamlou khou, reyliangmei khou mi tuang, atuang phone hei, mi hei atuang phone screen the. Mi hei atuang phone screen khou hei first khou aniu ruina tatlou rey nimei ruina mi tuang WhatsApp samei tuang application khou tei tatlou tho. WhatsApp khou tei click sw gut tho. Click sw gutmei ganv hei mi hei atuang WhatsApp tuang members nunc, group tuang ramh tei, atuang apamei nunc tuang contact nunc hei zumei na the. Mi khou hei aniu ruina how puni, right side of our phone screen, top right side of our phone screen. Aniu tuang zat biak thang, aniu tuang phone screen karuh khou three dots how puni. Three dots khou tei click swlou o. Three dots khou tei click sw datmei tang khou hei mi tuang option hei kumna pat puni: new group, new broadcast, link device, share message, payment, settings, hei zumei na nai puni. Mi khou tei aniu ruina setting khou hei click swlou o. Setting click sw datmei ganv khou mi hei kumna pat puni. Aniu tuang WhatsApp tuang account details hei kumna pat puni: account, privacy, avatar, chats, notification, storage and data, app language, help, invite a friend. Heikumhmei hei zumei na hei pat puni. Mi khou tei aniu ruina select swlou dat nimei na storage and data mi khou hei click swlou tho. Storage and data khou hei click swlou datmei ganv khou mi kumna pat dat puni: manage storage, network usage, use less data for calls. Heikumhmei na hei zu nai puni. Mi proxy samei khum khou tei media auto download samei hei how puni. Media auto download khou tei three option how puni. Hei khou tei aniu when using mobile data, when using mobile data mi khou hei click swmei ganv kumna pat puni: photos, audio, videos and documents. Heikumhmei hei zumei na hei pat puni. Mi khou hei mei kumna off bam khwan e sa thu aniu tuang phone ruina message thau guangmei guay karana automatic download sw rap rap bammei tei sw dat ramh khe. Tiki hei kumna photos, audio, videos, documents hei kumna tick swlou kan e sa thu aniu tuang phone karana automatic kum karana download sw ta kan e the. Photos thay mak khe, videos thay mak khe, audios thay mak khe, documents thay mak khe, kumna tick swlou bammei guay tei thu kumna download sw ta kan e the. Ki hei kumna off kumna lou ngam ta kan e sa thu, okay nim thu, kumna lou ngam ta kan e sa thu download sw dat ramh khe. Mathangc khou when connect on Wi-Fi mi khou hei click sw gut tho. Click sw dat hei ta ni same kahak tha hei kumna tick swlou kan e sa tei automatic download sw pan the. Hei kumna off swlou dat ngam kan e sa thu automatic download sw bammei tei sw dat ramh khe. Kumta thu aniu tuang phone karana automatic download swmei ganv khou aniu rui thu thaylou mak. Tiki phone rui karana thu download sw ta bam tuang kha aniu ruina thay makmei dak, thay makmei dak khou phone, aniu tuang phone hei rit keymei ganv nai puni. MB tei kaniw thu files dai daimei ni nai the, ramh tei video kadai swna video nunc, heikumhmei nunc tei files peyna MB tei storage tei space tei laa gay timei thu aniu tuang phone hei rit keymei ganv ni nai. Mi kumhmei tei katinna khang sina prevention gaymei puni ni twna mi tuang video short clip khou hei lianloumei tuang the. Mi guayna zauc suina zaucloumei khang ta daina thungc ku the.